in pijen eo ear loe. Ilo ejja iien in wōt, ḷōṃaro Kōneliōs ear jilkinḷọk er, eṃōj aer jeḷā kajjien ṃweo iṃōn Saimōn im rej jutak iṃaan oror in ṃweo. Raar ikkūr im kajjitōk, ewōr ke juon eṃṃaan iṃwiin etan in Saimōn Piter? Piter ej pukot wōt meḷeḷe in pijen eo, im Jetōb Kwōjarjar ear ba ñan e, roñjake ṃōk, emoottok jilu eṃṃaan im rej pukot eok. Kwōn pojak in wanlaḷḷọk im jab pere. Ak etal ippāer bwe iar jilkinḷọk er. Innām Piter ear wanlaḷḷọk im ba ñan erjel, ña eo koṃij pukote, etke koṃij pukot eō? Raar uwaak, kapen Kōneliōs ear jilkintok kōm. Ej juon eṃṃaan eṃṃan, ej kabuñ ñan Anij im eḷap an ri-Ju ro kautiej e. Juon iaan enjeḷ ro an Anij ear jiroñ e bwe en kūrtok eok ñan ṃweo iṃōn, bwe en maroñ roñjake men eo. Piter ear kadeḷọñ ḷōṃaro im raar kọlọk. Raan eo juon ear kōppojak im ilọk ippāer ḷọk, im jet iaan jemjān jemjatin Joppa raar ilọk ippān. Raan eo juon raar tōkeak ilo Siseria, ijo Kōneliōs ear kōttar e im ro nukun kab ro jeran. Ke Piter ear nañin deḷọñ, Kōneliōs ear wōnṃae im buñ iturin neen, im badikdik iṃaan, ak Piter ear kajerkake im ba, kwōn jutak bwe ña ij juon armej. Piter ear kōnono ippān kōḷ in deḷọñtok iṃweo, im ear lo bwe elōñ armej rej koba ippān doon ilowaan ṃweo. Eba ñan er, koṃ kanooj in jeḷā bwe ekkar ñan ṃantin kabuñ eo an ri-Ju ro, emọ aer kōṃṃao ak koba ippān armej in bar juon aelōñ. Ak Anij ear kwaḷọk ñan eō bwe in jab ḷōmṇak ewōr jet armej renana im rettoon. Innām ke koṃ ar ejjilōktok ñan eō iar ṃōṇōṇō in itok. Kiiō ij kajjitōk ippemi, etke koṃ ar ejjilōktok ñan eō? Kōneliōs ear ba, bōlen ejja awa in wōt 3 raan emootḷọk, iar jar iṃwiin 3 awa ālikin raelep. Iḷak ilbōk, juon eṃṃaan ej kōṇak nuknuk ko rejatōltōl im jutak iṃaō, ear ba, Kōneliōs, Anij ej eọroñ aṃ jar im ej keememej jerbal in tūriaṃo kake ko aṃ. Kwōn jilkintok jet eṃṃaan ñan Joppa, bwe ren kappukot juon eṃṃaan, eo elikio in etan in Saimōn Piter. Ej pād ilo ṃweo iṃōn Saimōn, eo ej ri-jerbal kōn kilin kau, im ej jokwe iturin lọjet. Im eṃōkaj aō kar ejjilōkwōj ñan eok, im kwōj kanooj eṃṃool kōn aṃ kar itok. Kiiō kōm otemjej pād ijin iṃaan mejān Anij, im kōttar im roñjake jabdewōt men Irooj ear jiroñ eok bwe kwōn ba ñan kōm. Piter ear jino kōnono, kiiō ij kile bwe eṃool Anij ej eo ejjeḷọk kalijekḷọk. Jabdewōt eo ej kautiej im kōṃṃan jiṃwe ej kabuñbūruon. Jekdọọn ri-aelōñ ōt. Koṃ jeḷā kōn naan eo ear jilkintok ñan ri-Israel, eo ej kwaḷọk naan eṃṃan ilo Jisōs Kraist, eo ej Irooj in armej otemjej. Koṃ barāinwōt jeḷā kōn men eo eḷap ear waḷọk ilo aolepen peḷaakin Judia, ijjino ilo Galili, ālikin peptaij eo Jon ear kwaḷọk kake. Koṃ jeḷā ke Jisōs ej ri-Nazeret, kōn wāween kar Anij kapit e kōn Jetōb Kwōjarjar im kōn kajoor. Ear itoitak ijoko otemjej im ear kōṃṃani jerbal ko reṃṃan, im kōmour ro raar pād iuṃwin kajoor an tepil. Bwe Anij ear pād ippān. Kōmij ri-kaṃool kōn men otemjej ear kōṃṃani ilo āne ko ānen ri-Ju ro, barāinwōt ilo jikin kweilọk Jerusalem. Raar dilaiki ṇa ioon debwāāl bwe en mej. Ak Anij ear kōjerkakpejeiki ilo raan eo kein kajilu, im kōṃṃane en bar waḷọk men iṃaan mejān armej. Ear waḷọk ñan aolep armej, ak ñan wōt ro eṃōj an Anij kāālōt ñan ri-kaṃool, kōm ar ṃōñā im idaak ippān ālikin an kar Anij kōjerkakpejeiki jān mej. Im ar jiroñ kōm bwe kōmin kwaḷọk gospel ñan armej, im kaṃool ke eṃōj an Anij kāālōt e bwe en ri-ekajet ñan ro ri-mour im ro ri-mej. Aolepen ri-kanaan ro rekōnnaan kōn e, raar ba bwe jabdewōt eo ej lōke e, jerọwiwi ko an renaaj jako im kajoor in etan. Ke Piter ear kōnono wōt, Jetōb Kwōjarjar ear wanlaḷtak ioon ro otemjej roñjake naan eo. Ri-Ju ro im ro ri-tōmak, ro raar itok ippān Piter jān Joppa, raar kanooj bwilōñ kōn an Anij kar kōṃṃan an men in leḷọk in Jetōb Kwōjarjar ñan ri-aelōñ ko barāinwōt. Raar roñjake aer kōnnaan ilo jet lo ko im barāinwōt aer wūjtak Anij. Innām Piter ear ba, eṃōj an armej rein bōk Jetōb Kwōjarjar, ejja barāinwōt ke jaar bōke. Ewōr eṇ emaroñ in bōbrae er jān peptaij kōn dān? Innām ear ba bwe ren peptaij ilo etan Jisōs Kraist, innām raar kajjitōk ippān bwe en pād ippāer iuṃwin jet raan. Amen. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool kōn juon raan eṃṃan. Koṃṃool kōn juon rujḷọk in raan eṃṃan. Irooj Jemām ilañ, kōmij itok iṃaan mejaṃ im kōttāik kōm Anij Jemām ilañ. Koṃṃool kōn kōto in kōmij ukōt kōm an, Irooj Jemām ilañ, kwaar letok ñan kōm ilo ejjeḷọk oṇāān. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan otemjej. Koṃṃool kōn ke kwōj jañin bōk jikin jerbal kein aṃ jān kōm, Irooj Jemām ilañ. Koṃṃool kōn ajri rein nejim, Irooj Jema ilañ. O Jisōs, koṃṃool, kōmij kaṃṃoolol eok. Etōllọkūṃ bwe kōmin kaṃṃoolol eok iien otemjej, Irooj Jema ilañ. Koṃṃool kōn kapijuknen kein am, Irooj Jema ilañ. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan otemjej, Irooj. O Irooj, ilo jibboñōn in rainin ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane, Irooj Jema ilañ. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool, koṃṃool kōn kapijuknen, koṃṃool kōn jeraaṃṃan. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, koṃṃool kōn ajri rein nejim, Anij, im kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake, Irooj Jema ilañ. Koṃṃool bwe elōñ ṃōñā ioon tebōḷ. O Jisōs, ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn men otemjej. Irooj, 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 koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. O Jisōs, eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok. Eban jeṃḷọk am kaṃṃoolol eok kōn ke kwōj Anij eo im kōmij reiḷọk ñan e iien otemjej. Koṃṃool kōn men otemjej, Irooj Jisōs. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen im kōmij nōbar eok. Hallelujah, nōbar etaṃ Jisōs. Jenaaj jar kōn ṃadṃōd in ilo ad kajitḷọk peid ñan eañ kab rak ilo an naaj kile kōrā in rūkaki in bwe en wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñōn rainin. Kwe juon am Anij eo ej inne, rainin im indeeo, Anij eo ej jinoin, ej jeṃḷọkin, ej Alpha im Omega, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ, lọjet, armej im men otemjej, im ej own-i men otemjej. Ilo jibboñōn rainin kōm kōṇaan kajjitōk ippaṃ ilo am jitōñḷọk north im tōmak kōn armej rein nukum, jeram, ṃōttam, rein repaake būruōm, Irooj Jisōs, im kōmij yokwe er. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin kwōn karōḷọk er. Aolep ta ko repen ilo būrueer im ilo mour kein aer, ilo an kijñeñe im pen ilo būrueer, bwe rejjab kōṇaan roñ kōn naan eo aṃ, bwe rejjab kōṇaan itok im to ñan jikin jar im roñjake, Irooj Jisōs, ij jar bwe ta eo epen ilo er kwōnaaj kōto epe, Irooj Jisōs, im tūṃaneḷọk. Tūṃaneḷọk okar in stronghold im imminene. Karōḷọk armej rein aṃ ilo north, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i mour in pālele waan. Claim-i mour in gamble, mour in kadek, kōbaatat. Bōk men kein rekajoor. Men kein me rejjab jān kwe, Irooj Anij, ilo aer ṃad ilo wūjwaan an mour in, Irooj Jisōs. Kōmij claim-i north im ba north rōḷọk ilo etan Jisōs. Kōrọọḷtok armej rein aṃ. Kōmij jitōñḷọk south, Irooj Jisōs, im barāinwōt tōmak kōn rein nukum, jeram im ṃōttam, brother im sister rein am im rej jañin lewōj mour kein aer ñan eok, Irooj Jisōs. Rein rej pālele waan, rein rej kōbaatat, rein rej bōk men kein rekajoor, rein rej gamble, rein rej addicted ilo men ko me rejjab jān kwe. Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe kwōn bōkḷọk aolepen minene im stronghold kein rej kōṃṃan bwe armej rein aṃ ren lokjak im ren ṃakoko, Irooj Jisōs. Ña ij kọọle mour in lazy, mour in ṃakoko, Irooj Jisōs, bwe ren jerkak iien otemjej, jibboñ otemjej im kile ke ewōr juon aer Anij eo me rej aikuj kautiej e, rej aikuj kaṃṃoolol e. Irooj Jisōs, ña ij jar kōn aolep brother im sister, mour in pālele waan, kwōnaaj jino aṃ kōṃṃan bwe ren jino aer wōr kōṇaan ukōt mour kein aer im kajiṃwe mour in pālele, Irooj Jisōs. Ña ij claim-i aolep brother im sister rein am rej jañin jeḷā kōn kwe, Irooj. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Lewōj east, Irooj Jisōs, kōmij tōmak kōn armej rein ilo east barāinwōt. Kōmij jar bwe kwōnaaj karōḷọktok armej rein ilo east. Bōktok er, Irooj Jisōs, armej rein raar jerbal ñan eok im raar bar eḷḷọk jān jerbal in aṃ. Kōmij tōmak bwe ilo jibboñōn rainin ilo am itok kajjojo jibboñ otemjej im cry out kōn armej rein rej lokjak, rej abuse, rej pād ilo ta ko me rejjab jān kwe, Irooj Jisōs, im ej kōṃṃan bwe ren pen ilo aer itok im roñjake naan eo aṃ im pukot tūrin mejaṃ im jerbal ñan eok ilo raan kein reiiet. Irooj Jisōs, kōmij jitōñḷọk east. Lewōj team in ilo east, Irooj Jisōs. Kōmij kajjitōk bwe kwōnaaj bōktok armej rein aṃ, Irooj Jisōs. Tūriaṃo kake er bwe rej jakoḷọk kōn ta ko me laḷ in ej pinej mejāer jān eok, Irooj Jisōs. Aet, Irooj Jisōs, kōmij tōmak kōn east bwe kwōnaaj bōktok armej rein aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt tōmak kōn west, Irooj Jisōs. Lewōj west, ṃadṃōd in ilo west, Irooj Jisōs. Kwōnaaj jino aṃ bōktok armej jān west, Irooj Jisōs. Lewōj rūkaki Boknor im kōrā in rūkaki ej Pina, Irooj Jisōs. Ilo aerro jerbal ilo west, kwōnaaj bōktok armej ñan erro. Kwōnaaj bōktok jiroñ kab likao, Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok ri-ṃanden ro, Irooj Jisōs. Kwōnaaj bōktok armej rein rej jakoḷọk ilo wūjwaan an mour in. Armej rein rej abuse, rej lokjak im rej pen ñan aer itok ñan lọmọọr. Armej rein ej utiej būrueer im rejjab kōṇaan jerbal ñan eok, rejjab kōṇaan roñ kōn naan eo aṃ. Bwe kwōnaaj kōjerbal kajjojo armej rein aṃ im kwaar kāālōt er im kwaar kapit er bwe ren diwōjḷọk kōn naan eo aṃ. Bwe ilo aer naaj ilọk renaaj tōpar būruon armej rein. Enaaj rōḷọk būrueer Irooj Jisōs. Im kwōnaaj bōktok er ñan lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, kōmij cry out ilo jibboñōn in im tōmak kōn rein nukum, jeram, ṃōttam bwe kwōnaaj bōktok er. Kōmij tōmak kōn Northwest Arkansas. Irooj Jisōs, kona kein emān ilo Northwest Arkansas. Springdale, Rogers, Fayetteville, Lowell, aolep Tontitown, aolepen bukwōn kein ilo Northwest Arkansas Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn rein nukum, jeram, ṃōttam barāinwōt. Brother im sister rein am im rejjab jar. Rein im rej kapen būrueer jān aer itok im kōṇaan roñjake naan eo aṃ. Kōṃṃan bwe ren itok Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōrḷọk er. Kwōnaaj bōktok er Irooj Jisōs. Rein im rej pen ilo aer bōk men kein rekajoor bwe kwōnaaj kōrḷọk būrueer Irooj Jisōs. Kōmij tōmak Irooj Jisōs bwe aolep rein nukum rej pālele waan, kwōnaaj barāinwōt kōrḷọk er. Kōṃṃan bwe en wōr juon kōṇaan ilo būrueer ñan kajiṃwe mour in pālele Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs aolep armej ro rej lokjak ilo aer bōk men kein rekajoor, kōrḷọk er. Kōṃṃan bwe ren ṃōḷañḷōñe aolepen men kein rej bōk im rejjab jān kwe. Ña ij kọọle aolepen bar kein, ṃōkein me rej kōṃad, ṃōn gamble kein, ṃōkein rej kōṃad an armej. Bwe ren jab lo jeraaṃṃan Irooj Jisōs. Ña ij jar ilo jibboñōn rainin, kōmij claim i kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien service kein kajjojo. Ilo ad claim i Jerbal 2 jebta im 1 eoon. Ilo ad naaj kile kōrā in rikaki Tina bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Obrak an Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Koṃṃool Anij kōn men in letok in, ej men in letok eo me kōmij aikuji. Eo ear kalliṃur ñan kōm bwe enaaj itok im ri jipañ ñan kōm. Ilo jibboñōn rainin Jetōb Kwōjarjar. Kwe eo kōmij kōṇaan. Eñin unin am pād ilowaan ṃwiin, kwe eo kōmij kōṇaan ilo jibboñōn rainin bwe kwōn itok im jokwe ilo būruōm im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in deḷọñḷọk ilo aiboojoj eo an Anij ilo jibboñōn rainin. Kōnke kwōj pād ilo būruōm, kwōj pād ilo bōro kein kajjojo me raar deḷọñtok. Jabdewōt men ko me rej jab jān kwe, kwōnaaj tūṃi im kōṃṃan bwe ren jako im ren jako jān mour kein am. Jabdewōt men ko rej kōṃṃan bwe kōmin ettoḷọk jān Anij, Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj expose i ñan kōm im kōṃṃan bwe aolepen iien prayer meeting kein ilo am deḷọñtok, kōminaaj eñjake mour ilo am eñjake kajoor eo aṃ ilo aṃ itok im jokwe ilo kōm. Teiñ kab ko me rej ejjeḷọk kobbaer, kab ko rej deḷọñtok ilo aer empty. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo am diwōjḷọk kōminaaj diwōjḷọk kōn ṃōjḷọk. Ro rej tune in ilo live service. Service ko am rej kōṃṃan ilo Sunday jibboñ im ilo jota. Jetōb Kwōjarjar kōmij jar im claim i kajoor eo aṃ bwe kwōn itok im kōṃṃan bwe en wōr anemkwōj ilo kabuñ im ilo nōbar ilo am itok im kotak peim. Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj tūṃḷọk aolep men ko me rej kōṃṃan bwe kōmin jab kotak peim, kōmin jab lañlōñ, kōmin jab ṃōṇōṇō, aolep inepata kwōnaaj bōkḷọk jān kōm. Jetōb Kwōjarjar kōmij aikuj eok ilo service in ej kōṃṃan ilo midweek service. Jetōb Kwōjarjar kōmij aikuj eok bwe kwōn itok jokwe ilo am, ilo bōro kein kajjojo, ioon ajri rein nejim, kōṃṃan bwe ren experience e kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Kōmij claim ilo jibboñōn rainin kajjojo ministry, aolepen life group ko, signs and wonder bwe enaaj bōk jikin. Armej ro rej nañinmej kwōnaaj kemour er, ro rej deḷọñtok kōn būroṃōj kwōnaaj restore būrueer. Kōmij jar Irooj bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn itok im jokwe ibwiljim. Koṃṃool Anij kōn men in letok in. Koṃṃool kōn juon jeraaṃṃan eo me kōmij jab maroñ in kōḷḷāiki, eo me ej jokwe ibwiljim, aṃ armej rainin. Ej Jetōb Kwōjarjar eo me kōmij aikuji. Aolepen armej ro rej pass by ilo property in, kōṃṃan bwe ren eñjake Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo am diwōjḷọk. Kwōnaaj kōṃṃan bwe rainin enaaj juon raan in am lañlōñ im ṃōṇōṇō. Aolepen ta ko kōmij pojak in face i, kwōnaaj kōṃṃan ilo kajjojo minit im second ilowaan rainin. Kōmij kautiej eok im kaṃṃoolol eok Anij. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar ilo etan Nejiṃ Jisōs. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn finance. Jar kōn finance eo aṃ. Jar kōn 3.5 million ilo Maui monthly. 30,000 ñan Springdale kajjojo allōñ, 15,000 ñan Fayetteville. Im 30,000 kajjojo allōñ deḷọñtok ñan FIC, 50,000 ñan Enid, im finance in an Dallas. Matu 6:11 ej ba letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4. Im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ. Ilo ad naaj kile rikaki in jined, minister Tata bwe en wōnṃaanḷọk im lead i kōj. Jar kōn finance eo aṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah, Anij koṃṃool kōn jeraaṃṃan ilo aṃ kōjeraaṃṃan kajjojo family. Anij, kōmij jar kōn ta kein me būruōm ej dim kaki, Irooj Jisōs, ilo kajjojo iien. Irooj, ilo am itok, kūr ñan eok ilo kajjojo jibboñ otemjej kōn jeraaṃṃan bwe Anij kwōj lo būruon armej rein aṃ. Irooj Jisōs, kōmij kūr ñan eok bwe Anij kwōn jouj im kake im kabwe men otemjej. Rein rej pokake naan kein aṃ, Irooj Jisōs, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jabdewōt wāween. Rein rej kappok jikin jokwe, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jikin jokwe bwe ren maroñ in ellolo jikin jokwe. Rein rej kappok jerbal, Anij kōpeḷḷọk jikin jerbal, Irooj Jisōs. Rein rej pokake im tiljek wōt ilo aer lewōj juon ṃōttan joñoul, daily seed im kajjojo offering kein ilo kajjojo wiik. Anij kwōj lo būruōm jān ettoḷọk. Kwōj lo kōṇaan kein am, aikuj kein am. Bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo aṃ kake im kōṃṃan bwe en maroñ in bwe ñan kajjojo family. Irooj kwōnaaj bōktok jiroñ im likao rein im rej jañin jino, rein im rej kajjitōkin wōt. Irooj Jisōs, kwōnaaj jino aṃ kōnono ilo būrueer bwe juon iien, juon raan kōṇaan in, Irooj Jisōs, renaaj jino aer kōṇaan lewōj ñan kwe, Irooj Jisōs, lewōj ñan jerbal in. Rein rej pokake eok, Anij, kwōnaaj bar lelōñḷọk er ilo elōñ level in jerbal, ilo level ilo aṃ kōjeraaṃṃan er, Irooj Jisōs. Irooj koṃṃool kwōnaaj raise up elōñḷọk ri leḷọk, elōñḷọk top giver ilo eklejia kein an King's. Kwōnaaj bōktok businessmen, businesswomen, money jān north, south, east im west. Kōmij claim e bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn armej rein aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij lewōj kajjojo nōṃba kein. Kōmij jar kōn amount kein im kwaar letok būruon ri tōl rein aṃ, Irooj Jisōs. 3.5 million. Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij en bōk jikin, Irooj Jisōs, bwe en maroñ in dedeḷọk ta kein me Anij eo, Irooj Jisōs, kwōj lo armej rein. Irooj, im ilo aer kōṇaan lewōj ñan eok, Irooj Jisōs, kwōnaaj bōktok eṃṃaan im kōrā, Irooj Jisōs. Irooj, lewōj 30,000 ñan FIC bwe en maroñ in dedeḷọk ak diwōjḷọk kajjojo rikaki rein bwe en maroñ in bōk jikin state kein im city kein bwe en maroñ in peḷḷọk ijekein me jañin wōr King's. Irooj Jisōs, kōmij jar kōn money bwe kwōnaaj bōktok, Irooj Jisōs, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. 30,000 ilo kajjojo allōñ ñan Springdale. Irooj Jisōs, eñin ej ta eo kōmij dim būruōm kake ilo kajjojo jibboñ otemjej ilo am itok im kūr ñan eok. Koṃṃool kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane, Irooj Jisōs. 15,000 in, Irooj, ilo am ippān rikaki rein im tōmak bwe Anij kwōnaaj bōktok 15,000 in bwe en maroñ in bōk jikin ñan Fayetteville. Irooj Jisōs, Irooj kwōj ba ejjeḷọk men epen ñan eok, ilo am tōmak, juon wōt im tōmak ippān doon, Irooj Jisōs, bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ta eo kōm armej kōmij jab maroñe, Anij kwōj ba kwōmaroñ. Im kōmij kūr ñan eok ilo jibboñōn in rainin. Lewōj kajjojo nōṃba kein im kwaar letok būruon rikaki rein ilo kajjojo extension kein an King's, ta kein, nōṃba kein im rej tōmak kaki. Bwe Anij kwōnaaj kake im kwōnaaj kabwe, kwōnaaj kōṃṃan bwe en maroñ in bwe men otemjej, Irooj Jisōs. Bar juon alen kōmij claim e finance ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Jesus. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn vision kein ruo. Ilo Anij kile kōrā in rikaki SP Nabōn wōnṃaanḷọk im tōl kōj jar kōn vision kein. Kōmij kaṃṃoolol eok, Irooj Jisōs, ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn 1200 campus, Irooj Jisōs, 120, Irooj, ilo am claim e ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn vision in kwaar letok ñan Pastor Marocco, Irooj Jisōs. Ilo am juon wōt bōro, Irooj, kōmij jar kōn jikin kein kajjojo im claim e naan eo aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn Pacific, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn nation, Micronesian, ijekein kajjojo, Irooj Jisōs, bwe kwōnaaj jino aṃ kōṃṃan bwe naan eo aṃ en tōpar ijekein, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn Connect Divine, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe en pidodo bwidej ijekein, Irooj, ilo am tōmak, Irooj Anij, ilo kajjojo, Irooj, jikin kein, Irooj, ilo am juon wōt bōro im tōmak kōn vision in kwaar letok ioon Doctor Marocco, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in, Irooj Anij, im claim e naan eo aṃ, Irooj Jisōs. Kōmij jar barāinwōt im kaṃṃoolol eok kōn 500 campus, Irooj, im 30,000 disciple, Irooj Anij, im kwaar letok ioon rikaki in jemem, vision in, Irooj Jisōs, ilo am juon wōt bōro ilo jibboñōn rainin. Kōmij jar, Irooj Anij, kōn city kein, Irooj, im state kein ewōr ri Ṃajeḷ ie, Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe, Irooj Anij, jet jikin ko, Irooj Anij, kwōnaaj kapidodo bwidej ilo am diwōjḷọk, Irooj Anij, im tōpar armej rein rej jañin jeḷā kōn eok, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe Kings en pād ilo jikin kein ri-Ṃajeḷ, Irooj Anij, im rej jokwe ie, Irooj Anij. Kōṃṃan bwe, Irooj Anij, ilo aṃ connect, Irooj Jisōs, kōmij jino life group, Irooj, connect, kōṃṃan relationship, Irooj Anij, ñan tōpar jikin kein im kajutak jikin kein, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn 30,000 disciple ro renaaj itok, Irooj Jisōs, im pād ilo service kein aṃ, Irooj, im active ilo ministry, Irooj Anij. Kōmij barāinwōt claim e 30,000 ri-Ṃajeḷ ro renaaj itok ñan service kein aṃ, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj Anij. Kōmij lewōj vision kein ruo, Irooj Anij, ilo jibboñōn rainin iuṃwin tōl im aiboojoj eo aṃ. Kwōnaaj raise up jiroñ im likao, Irooj Jisōs, ñan uwaake jerbal in aṃ ñan diwōjḷọk ñan tōpar jikin kein, Irooj Jisōs. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane, Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Nejiṃ Jisōs. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn rūkaki rein jined im jemed ilo ad kajujeḷḷọk pād ñan Pastor Illik. Ej wōnṃaanḷọk im lead e kōj, jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jibboñōn rainin, koṃṃool kōn juon raan eṃṃan, Irooj. Ij jar im lewōj rūkaki rein reḷap jinem im jemem, Irooj Jemem ilañ. Ilo jibboñōn in rainin, ij jar im lewōj Marocco's family, Irooj. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon family in an Marocco, Irooj Jemem ilañ. Ij jar im lewōj erro, Irooj, marriage in aerro, Irooj Jemem ilañ. Ij jar, Irooj, bwe ta ko erro naaj kōṃṃan ilo rainin, Irooj, kwōnaaj pād ippāerro im tōl erro, Irooj Jemem ilañ. Koṃṃool kōn aolep rūkaki rein im rej jutak likierro, Irooj Jemem ilañ. Ij jar im lewōj family in aerro, Irooj Jemem ilañ. Jar kōn Pastor Josh, Irooj Jemem ilañ, im karejeran, ajri rein nejierro, Irooj, ilo jibboñōn in rainin. Kōmij jar im lewōj family in, Irooj. O Jisōs, bwe kwōn pād ippāer, tōl er ilo iaḷ ko rejiṃwe, Irooj Jemem ilañ. Kōṃṃan bwe umbrella in an kōjeraaṃṃan in aṃ en pād wōt ioer, Irooj Jemem ilañ. Irooj, ilo jibboñōn in rainin, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon Marocco family, Irooj. Irooj, ij jar im lewōj rūkaki ro reḷap jinem im jemem, Irooj. Pastor Tan im Pastor Pete, Irooj Jemem ilañ, ilo aerro ettoḷọk jān family in aerro, Irooj Jemem ilañ. Ij jar kōn kake im kabwe eo aṃ ioerro, Irooj Jemem ilañ. Ilo aerro travel im ṃakūtkūt ilo Marshall Island, Irooj. Ilo aerro naaj rọọltok, Irooj Jemem ilañ, jar kōn kōjparok eo aṃ, Anij, iuṃwin trip in aerro, Irooj Jemem ilañ. Ilo jibboñōn in rainin, ña ij jar im lewōj ajri rein nejierro im family in aerro, Irooj Jemem ilañ. Ña ij jar im lewōj rūtto rein jinerro im jemerro, Irooj Jemem ilañ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon Imakita family, Irooj. Irooj, ij jar im lewōj aolep rūkaki rein im rej jerbal ippāerro ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Irooj. Ij jar im lewōj Pastor Yoji, Irooj Jemem ilañ, im Minister Nerinta, Irooj, ilo aer lead e kōm ilo region in, Irooj Jemem ilañ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro, ajri rein nejierro, Irooj Jemem ilañ. Ij jar im lewōj aolep rūkaki rein ilo ministry in an ri-Ṃajeḷ, Irooj Jemem ilañ. Irooj, ilo jibboñōn in rainin kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioon rūkaki rein. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk im jar kōn ministry ilo ad kobatok ijin ṃaan. Jar kōn ministry eo kwōj lead e. Minister Jefferson, jar kōn ministry. Jen jar. Irooj, koṃṃool, koṃṃool kōn ministry kein kajjojo, Irooj. We lift up these ministries, Lord, from the youngest ministry to the oldest ministry, from the ministry that is outside to the ministry that is inside, Lord. We ask that, Lord, you be with their leadership, guide their leadership and their assistants, guide them, Lord, to lead these volunteers and their leaders, Lord, in ways that you want them to be led, Lord. I pray for a culture, Lord, a culture of welcoming people into your church, a culture of doing works not just because of a human, Lord, but because, Lord, we serve you, Lord, and we give all to you, Lord. And we just ask that, Lord, you be with every ministry this morning, be with every ministry as they serve, Lord. Be with them. Give ideas and plans to reach out and to others that are wanting to volunteer. Every person that is upon this sign-up sheet, Lord, you will give them a calling, Lord, upon your ministry, Lord. Lead us and guide us in the ministries that we serve. In the name of Jesus, we ask this. Amen. Hallelujah. Ñe ṃokta jān ad itok bwe jen jar kōn men in aikuj, tōmak ej ṃool bwe jen jar kōn conference in ad epād iṃaan. Elōñ men in aikuj ko jej aikuj in kadedeḷọk. Jenaaj ilān kile rūkaki Mario bwe en jar kōn conference. Jar kōn aolep ta kein me jej aikuj, rej aikuj in bōk jikier ilo conference in. Finance in an conference. Jar kōn aolep rein im rej pojak in itok jān likin. Irooj, kōmij aikuj conference in aṃ, Anij. Aet Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Nōbar eok. Rein renaaj itok im katakin kōm Anij Irooj, ij jar bwe kwōn tōl er Anij. Aolep kajjojo extension ko Anij im ro renaaj itok ilo iien in aṃ Anij Irooj, ij jar Anij bwe kwōn provide Anij, wōṇāān tōket ñan ro rej aikuj tōket Anij Irooj. Jikin jokwe ñan ro rej aikuj jikin jokwe Anij Irooj, ij jar kōn bōlen wōt wa ñan er Irooj ñan aer ṃakūtkūt Anij Irooj bwe kwōn kake ñan er financial ko aer Anij Irooj bwe jipañ er Anij Irooj. Irooj kōmij jar Anij, ajoj rūkaki jemem Anij ilo aerro host e conference in aṃ Anij, kwōnaaj tōl erro leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ ioerro Anij. Irooj ij jar kōn idea, Irooj ij jar kōn plan, kōttōpar Anij Irooj bwe kwōnaaj jipañ erro Anij. Financial Anij eo im enaaj bōk jikin ilo conference in Anij. Irooj kōmij jar kōn ṃani Anij eo im enaaj operate e aolepen ṃakūtkūt kein ilo conference in Anij. Irooj kōmij jar kōn kajjojo armej ro ilo rūtōl ro renaaj bōk kuṇaer Anij ilo conference in Anij. Irooj ña ij jar Anij bwe en juon conference eo kwōnaaj lotok kōm Anij Jetōb Kwōjarjar bwe en eṃṃakūt im lijin armej rein aṃ Anij. Irooj kōmij jar Anij bwe en juon iien eo eṃṃan Anij kwōnaaj lotok kōm Anij. Irooj ajoj aolep ṃakūtkūt ko renaaj bōk jikin Anij ilo conference in ilo etan Jisōs. Ajoj conference team Anij Irooj bwe kwōnaaj tōl er Anij. Leḷọk ñan er jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt eo aṃ Anij ioer Irooj, koṃṃool wōt, amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn men in aikuj. Jar kōn men in aikuj eo aṃ. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in, jen jar. Ña ij lead e kōj, jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo jibboñōn in rainin, koṃṃool kōn jeraaṃṃan Irooj. Ña ij jar kōn armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ Irooj Jemalañ. Ewōr men in aikuj ko ilo būrueer Irooj Jemalañ ilo jibboñōn in rainin. Ij jar bwe kwōn kake ilo wiik in Irooj Jemalañ, koṃṃool kōn armej rein aṃ im raar kobatok im pukot turin mejaṃ ilo jibboñōn in rainin Irooj Jemalañ. Ilo am itok bwe kōmin itok ñan jeṃḷọkin iien prayer meeting in am Irooj Jemalañ, ña ij jar im lewōj kajjojo rein im raar kobatok im rein im rej tune in ilo jibboñōn in rainin Irooj Jemalañ. Ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier, ij jar Irooj ilo etan Jisōs bwe kwōn kemour er Irooj. O Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jemalañ. Ña ij jar kōn men in aikuj otemjej Irooj Jemalañ. Ij jar bwe kwōn kapeḷḷọk kōjām rein rej aikuj jikin jerbal Irooj. Kwōn kapeḷḷọk kōjām ñan er Irooj Jemalañ, kōṃṃan bwe en pidodo men otemjej Irooj Jemalañ. Ij jar kōn kake eo aṃ ilo wiik in im ilo allōñ in Irooj Jemalañ. Irooj, ña ij jar bwe kwōn jipañ kōm Irooj Jemalañ, letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo manage Irooj Jemalañ. Koṃṃool kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt kwōj letok ñan kōm Anij Jemalañ. Irooj, ilo am naaj diwōjḷọk, o Jisōs, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Ña ij jar im lewōj kōm kajjojo Irooj ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn pād ippām. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Awa. Kaṃṃoolol ñan aolep ilo ami kar kobatok im kijenmej ilo iien prayer meeting kein. Ejako rūkaki eo jemed ak ewōr ke jabdewōt? Leḷọk ñan jabdewōt. Jet kōjjeḷā meeting in Jādede. Ej 4 awa, jibjijin awa, joḷọk bōd 4 awa. Aolep meeting ñan eklejia. Yes. Aet. Koṃro ej combine ilo service ko ad ilo Palm Sunday? Yeah. Easter. Even the egg hunt. Yeah. Then yeah. 4 awa jota Jādede in. Barāinwōt ñe ewōr ṃōṃaan remaroñ jipañ bōk tebōḷ kaṇ ñan storage eṇ, ñan container eṇ. Kōjeañ maroñ kōṃṃani kiiō ilo iien eo ṃōkaj tata. Im ñe ewōr kōṇaan tok im bōk furniture.